So many people. Now I from where, huh? Oh, I think I want ask people. Hello, excuse me. Usa tala andou e. I need to ask you something. Hah? Cou si andou e. Disa na wa'u nggahi sinting nahu ke mane? You know how to speak English? Wa'ur nggahi sinting nahu re. Raho wali kunci Inggris aka nahu re. What you say? Tiwara kunci Inggris ku nahu. What? What, what, au si nggahi andou ke. Ma ne'e sodi kunci Inggris atau lampu. Ipi ncoki what, what akan wa'u na ni. Nggara ma ne'e si lampu de ku lao weli kam nahu ka. Pila watt si ne'em? I need to go Wane Beach, but I don't know how to go where. Because first time I come here. So I ask you, you know or not? E kombi e. Dou ma nuntu makalai, cambe co makalai. Please, you can help me to send me to Wane Beach, or you can company. चलते चलते, को तू मोहब्बत, मेरे मेरे, तुम से, तुम से दिल दीवाना, मेरे मोहब्बत में इतना प्यार है। You stupid. Hah? What is kopi? Bang. Cou ma nuntu lalo mandi ya. Laka bau e. Cou man? Cou si ma bade na. Makalai ku nuntu nahu akan wa'u ke, makalai ku cambe na. Ha, au man? Kahawa. Ala Ruma e, tipo nggori sabua wa'u, wontu sabua ke wali. Enak, enak. Bang. Dou ta be ku mai wali? Do you know how to go Wane Beach? Nah, dou Arab ke mane? Nuntu Mbojo pu labo nahu. Ternyata dou Arab. E kombi e, nuntu sama lingum re. Dou Arab ndake mane? So'o kaim nahu. Nahu ma nuntu labo na. Assalamualaikum ya ahlil kubur. Ana anta ya ahlil ghaib. Au nuntu lingu mpinga ke. Tiwara ma lalo Firaun si. I cannot understand what you talking about. لا، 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 لا أنا أنت، والعربية، والعرب السعودي. Wal pelenge, wal pelanga, wal koke-koke, wal koke fiko. If you cannot understand what I'm talking about, you don't say anything, okay? Go away! Nahi, nahi, ke rongga he. Nente oje he. Ricu rongga he. Are you crazy? Crazy, crazy. Mene kan kaji masa. Ede si Obi man. Ne'e so nyambung. La ti loam ka'ao nuntu dou ke. Ndake ori siwe. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masya Allah. De mamada angan asam nggo mede mpinga. You stupid, you crazy. If you cannot understand what I'm talking about, you don't talking many, okay? Hah?